تەماشاکەرەیل ئەزیز، هاتینەو ئەرا لادان لە حەڵقەی تازە لە کەناڵ ئشراق. ئۊشیمنە پیدان، رەمەزاندان پیروز بوود، گشت ساڵ وە دڵ خوەش. لە حەڵقەی تازە هەم سەردان ناو شار کەین و سەردان مەردمەیل کەین و بزان چە کەن و چەنێ کەن و چەیشن و چەنایشن. بان وەلمانەو برادان ئەسعەد کاکەی خاڵ شکور بچیمنە ناو شار و لە حەڵقەی تازە لە بەرنامە یەک پرسیار لە رەمەزان. بان وەلمانەو. تەماشاکەرەیل ئەزیز کەناڵ ئشراق، ئەی وەختدانەو کش وەختدان وە خوەشی بوود و رەمەزانیش هەر وە خوەشی بوەنەی سەر. دووبارە سەردان ناو شار کردیمن و چین وەل مەردمەیل و قسە کەین بزان چەیشن. ئیسە بایمن ئەی خاڵوە لەیرە دانشتیە جغارە فروشتن. ئەی وەختە دەوەخێر. وە خێراتی وە بان چەو گشت، گشتدان. فرە مەمنین ئەرات. خاڵو تو لەیرە جغارە فروشیدە؟ ئا، لە 94ەو تا ئیسە بە جغارە فروشم. عمرت چەنیگە؟ عمرم 70 وەرەبانە. 70 وەرەبانە. فرە مەمنین ئەرات. وەڵا من دینم یعنی پیای وەک تو خاصە لەی عراق العظیمە لەوایی ئەی، یعنی دەولەتیگە فرە زەنگینە، یەکی وەک توی سەگەرە لە بن ماڵ دانشتیە ناو مناڵ خۆی و دانشتیە و راتبیش بوود و نەیە دەرەوە وەی شەوە با دێرا جغارە. وەڵا راتب دیرم مانگە 200 هەزارە بەش حەب و جغارەکە. نەخۆشیت؟ نەخۆش من پرۆستات و سوکەر دیرم هەردی. خودا شفات بیەدن. ئیمە یعنی ئی خاڵوە ئیسە بزان چێشت نەخۆش بوو. 200 هەزار دەرە پی مانگی. تخدا 200 هەزارەگە. قبولیەکە جغارە فروشم. تخدا ئەو 200. قبولیەکە جغارە فروشم. وای عمرە رەسیمە لە 94ە من جغارە فروشم تا ئیسە. ئەندام پەرلەمانان بژەنە فنا. بژە 200 هەزار راتمە. خەڕە کورە بگرمە و دانشمەنە. 220 هەزار دینار راتم سینیم لە بان کوردستان. لە 76ەو من خدمەت عراق کەم تا 2020. چەن ساڵ خدمەت بی؟ وەڵا تەقریبەن سی. 41 ساڵ خدمەت. 41 ساڵ خدمەت کردیە و 200 هەزار راتبی. و کابرای شارە پەرلەمان چوار ساڵ راتبی ها لە گیرفان و لە بن ماڵیش دانشتیە. 41 ساڵ خدمەت دیرم و 15 ساڵ دەرم کرد کوردستان. وەڵا نازام چە بیشم. وەڵا قسە هەزارە یەکی وەکارە بەس. وشت قسە هەزارە هیچی وەکارە. وەکانی ئاه. هەم فەلاحم، هەم گاوانم، هەم شوانم. ئەیانەیش لە عالیاوە کردمە. لە عالیاوە لە چە ئاوای بی؟ لە ئاوای زورابیم، ئاوایەکە لە قەی ئیمام عەباس. باوگمیش خاڵۆ، یەکەم شەکەر خواری. باوگمیش مختار کوردستان و عەرەبستان بی. گشتی یەکەم زاوی عالیاوە باوگم بی. فرە مەمنین ئەرات خاڵۆ. رەمەزان، یەکەم ئیمە ئیسە لەی مانگ رەمەزانە، داواکاری من مانگ خێرە و بەرەکات، مەردم کشی ئیسە دونیت هانە روژی و، لە روژیش هامە روژی. ئا. تو گرتمە و لە روژیەکە لە ناو دوکان شکانمەی، نە لە ماڵ. لە ناو دوکان شکانمەی و هاتمەرە ئیلا. ئا. خاڵۆ، یعنی ئیسە دونی مەردم فرە قەدیم، یعنی رەمەزان خوەش بی، یعنی ئیسە خوەشە بەراسی، بەراسی. وەڵا قەدیم خوەش بی. یەک دە فلس بردمەرە، هەرە وەختی دە فلس بردمەرە بان عەید. کشیشی وە پیسەردم. یەک فلس ئەوە نەحەڵ نقل و چکریەت و چیش وە پیسەردیام. ئاه. خاڵۆ، سڵەی رەحم ئیسە ناو بازار دونی، مەسەلەن برا، یعنی، یەک نەوع عادات و تەقالید نەمایە لە ناو شارەگە دین، برا وەل برا عاجز بیە. تو داواکارەگەت لەی مانگ رەمەزانە چەسن؟ من براکانم ملیاردیەرن. یەک برا دیرم ها لە ئەڵمانیا، جامعی کردیە لە ئەڵمانیا. 50 فلس وە پیدێتن. وتمە بیچم سوال کەم، وت ئەیە مشکلەی خوەدە. ژنەفتن، ئەیەسە، یعنی سە دینی سڵەی رەحم نەمایە، شت برای یارمانی تێ کار خوەدە. یعنی پیایگ وەک هەیە، جغارە فرشت. مشکلەی خوەدە. جغارە فرشت، عمرە لەوا گەورا، یعنی حکومەت سە گەرەک بدوین دەی، بات راتب گەرای بور دەولیان، 40 ساڵ خدمەش کردیەسن. ئاخ، وەڵا نازام چ بیش. باوگم، باوگم یەکم تەنزیمی کوردستان بی. مەلا بەختیار و کاک عیماد سەیفور، ئەی دوانە لە ماڵی مە نان خواردن لە عالیاوە. راس شیدن خاڵو، راس شید. خاڵو، ئیمە بەرنامەگەمان بەرنامەی رەمەزانە، لە ناو بەرنامەگە یەک هینیگە سیباقش نەبی یەک پرسیار. پرسیاری کەینە تو. ئا. ئەگەر تو لە حەزورە قەوەداری و خەڵک عەشار بیدەس لە ئاوایگان، قەدیم وەختە کارەبا نەوی، ئەی پیاوە قەدیمان داشتن حەزور. فانوس و چراغ و مراغ دەندای. وەختەگە وە چەور دەیسەرە، هەر وە مەتەڵ و حەزورە. و مەتەڵ و نەڤۆ فەلاحی و گاوانی بردمێ سەر. ئەی شەوانە وەختەگە وە چە بردە سەر؟ شەوانە من لە نۆی خەفتم دی. لە نۆی ئیوارە دی بخەفتم تا بەیانی هامە دەیشەو، لە هەفت بەیانی و هامە دەیشەو تا نۆی شەو. باش. ئیمە کردمە، گاوانی کردمە و شوانی کردمە، ئەی سیان. پرسیاری کەم، ئەگەر جواب دایت، ئیمە هەدیەک دەینە پیت، خەڵاتیک دەینە پیت. ئابار بوومە. پرسیارەگە حەزورەس. چشتیگە خوەی سوزنت، عالەم استفادە کەن لەلی. بەس فکر وەپی بکە و عەجەلە نەکە. چەقو دیری. چەقو؟ ئا. باڵ، ئەیە خوەی سوزنت، خاڵو. چشتیگە وشت خوەی سوزنت، عالەم استفادە کەن لەلی. مومە. مومە! ئافەرین خاڵو. مومە، بردی دە وەلمانە و دەسەگەت خوەش. مومە، ئیسە تو موم دەمی دەیت؟ ئا. سوزیەت نابێت تاوێ دەو، بەس خۆمیش استفادە کوشتمە کەی. خۆمیش کوشتمە یە. ئەی من حەزوری وە تو بیشە. بیش. نانیگە نەیدەی ناو چاڵ وە سەقان دەیدە ملیە چەیگە. نانیگە؟ نەیدەی ناو چاڵ وە سەقان دەیدە ملیە. وە سەقان دەیدە ملیە؟ چەیگە، ئا. اختیارات هەس بەیدە پێ. ئا. بیش، بیش بەیەو دیوە کار نە، اختیار سێن چشمێ ناو دەمت. دگانە؟ ئا، دەم و دگانە. دەم و دگانە، وتمە وەی کارتەگە بەمێرە خۆ. نەگەمە کەمەل دەخاڵو. ئەوە تو سار کەیدن. ئەرا قسە خوەشەگانت. ئای، حەیاتی. بنیشە خێر و خوا حافیز. خوا حافیز. بچین مەردمێ ناو بازار و چەن کەسی تر بدینم وەلیا قسە بکەین بزان چێشتدن. خوا حافیز. تماشاکەر ئەزیز، هاتیمنە لادان هەرا شوێنە سەهۆڵەکە ئەیرا ئاشێری کەن جارانە ویسە هەسن. ماشەڵای برادەریشە چشتەگانی فرە جوانە. ناو جەنابت؟ حەیدەر خزمەت. کاک حەیدەر گیان مای نەوی. خۆش بی سڵامەت. ئەحواڵت چوینە؟ والله الحمد. ڕەمەزانت پیرۆز. ڕەمەزانی وەش. یەک سوال، ئیوە لە کەیەوە واز کەن؟ والله تێمن ئیواران نەی وەختە تقریبا ساعە 3 تێمن ئیواران. ئای خدای دە ڕوژی تەزی نێکەدە بار. ڕەمەزان خۆ زانی دیمە عەڵم کەمەوە، ڕوو یەکەم ڕوژ و دوم ڕوژ بێ تقریبا. فە ئەو ژوانتر کەمی زووتر کەیمنەو و دویرتریش بەسیمن. ئیسە وە بنێ ڕەمەزانەوە کەمی دەور دیرت. نەزانم یاشم گەرمە و تەسیر ناکەدە بازاڕ. نا، نا، انشاءالله، الف الحمدلله و شکر، دوێ کەشەو خاس بیمن، یانی. خدا هدایت دان بێت انشاءالله. خۆش بی، سڵامەت بی کاک. ئەوە هەنە، جگرە. ئەیەش مامرە. ئەیە گوشتە. ئەوەش قیمەس کاک. ماشەڵا، چشتەکان فرە جوانە. الحمدلله. خدا ڕزقت سڵاو. ئیوە جوانی، ڕوحەگە عەزیز. شەبابەگان وەختەگە وە چە بنەی سەر بەلە ڕەمەزان هات نەیرانە دیم قەڵەباڵغ بی. وەڵی تیەن ئەوەی کە برادەری خوەیان، مەسەلەن تیەن نانی خوەن، دانیشن چای خوەن، قسە و بەحس خوەشی وەل یەکتریە و کاریگە شتی دیرن مەسەلەن خوەیان دانیشن. بانە خزمەتیان هەر کەس بات. کەس وە کەس عەلاقەی نییە. ناو خواردن خوەیان کار خوەیان کردش. ماڵدان لە کورە هەستن لە خانە؟ ماڵمان ئیسە ها لە حەی ڕەمەزان. بەڵێ. قەدیم دینید وەلەو تو موالید چەنی؟ موالید 69. ها، یعنی، ها بیرت سینەماگە و ڕەمەزان و گشتیا گشتیا بکرم. قەدیم خۆش بیانی گشتی. طبعا قەدیم خۆش بیە. قەدیم خۆش بی وە چە وەو جیلەیلە، وەو جیلەیلە کە وەڕاسەو خەڵق خانەقین بی کە مثقف بین، کە ئەخلاق خۆش بین، کە مواقف پیاوانە داشتن، کە مەرد و غیرەدار بین. خۆت زانی خانەقینیش ژنەپی وە عەرەبیە صانع الأبطال. بەتەڵ و غیرەت لە ناوی دەرچت. ئیسەیش هەر مەوجود انشاءالله. الحمدلله و شکر. بەس دەنگ دەنگ. الحمدلله و شکر مەوجودە. ئیمە فیکاریان کەیمن کەمە کەمە وەی لەیمە بچووکترە، نەزانستیە. فیکاریان کەیمن کەمە کەمە. من ئەو دەفعاتم عروقیش دادادیم. ئا، عروقیش هەس. ئیسە کەن یعنی؟ ئا. ئەوە جانی نام لە سەمان تازە رەمان بات. شەبابان کەی تێنە لادان؟ یەک چەنی تر تەقریبەن یەک نیم ساعەت، ساعەت تر. دوای ئیفتار تێن. یەک نیم ساعەت تر، ئەها. دوای ئیفتار، دوای نیم ساعەت تێن. ئیمەش هانە خزمەتیان. باشە، خودا ڕزقتان بدە انشاءالله. کاک حەیدەر، لە حەزورە قەوەداریت یا لە پرسیار یا لە چە قەوەداریت تاریخی حەز کەی؟ وەڵڵە دی فرە دی من. یعنی مە لە بەرنامەمان، بەرنامەی یەک پرسیار، پرسیار لە من وڵام لە تو. بەڵێ. جوابیش دایت، ئیمە هەدیەک جوانی دەینە پێ. خوەش بید، ممنون داری. یعنی لە چە قەوەداری؟ والله حەزورە، الحمد لله، شکر لە فرە چشتە، هەر چشتی معلومات دیرم. یلا، حەزورەی گەرایت، یعنی مەردم بزان ئەی برادەرە قەوەدارە. حەزورەگەمان وشت، سێ چەو دیرت، سێ چەو دیرت و یەک پا. فکر کە. عەجەلەیش نەکە. توایدیش اتصال بکەید یەکی. خاس ئەرە سێ پا نیاشتود یەک چەو بیاشتود. ئەی سێ پا یەک چەو. ئەیە چە بودن؟ نە، یە سێ چەو دیرت و یەک پا. یای چ چیگە سێ پا یەک چەوی بود؟ نییە، بەس ئێمە وشم سێ چەو دیرت و یەک پا. ئا. دونی دەیشە. ئا. وەختە چی دەست مەزە ئەیە خوێ خوا بەس کار نێکرد. ئەوە خوێ. ئیشارەی مرور. ئیشارەی مرور؟ ئا. یعنی ترافیک لایت. ئا. قرمز و زەرد و سەوزەگە. سێ چەو دیرت و یەک پا. یەک چەپلەک بێنە لێرای تو خدا. کاک حەیدەر گیان، فرە ممنون ئێرە. تو بردیدەو وەرمانەوە، انشاءالله. ئەوە خەڵاتیگە لە کەناڵ ئشراق. فرە ممنون. چە دیری کوات، ئەی قسەگە، یانی مەسەلەن، چە توای لێ ڕەمەزانە ئەرا کی؟ وەڵا هەر وە خوەشی بژە سەر، انشاءالله، وەلەی پیاوەلیشە، وەلیوەش، وەل کارمەنداندان. انشاءالله هەر وە خوەشی یەکتری بن. گشت ساڵی هەر یەوا بەو تا جایزە بەیمنەو. فرە مەمنونی را کاک حەیدەر. بچین بزان کی دینیمن وەل کیەو قسە بکەیمن و چەیشت و چە نایشت. وەلمانەو لە بەرنامە یەک پرسیار لە ڕەمەزان. تەماشاکەری ئەزیز، هەر لە کەناڵ ئشراق لە بەرنامە یەک پرسیار هەراینە شوێن سەهۆڵەکەی خانەقین لێرانە. ئیسە چەومانیش کەفتە بەڕێز کاک سەرکەوت. ئەی وەخت لەوە. سەرچاوتم باسەر. کاک سەرکەوت، تو لێرە خاوەن باوەر کەم سەهۆڵەگە و زعیم. ئەی سەهۆڵە کی فکرەی داپیدان کی آورد؟ والله فکرەی من و برادەریگم بی شەریک ئاریان. بەس بەڵام من دی واز هاورد، سەر خۆم تەنیا مامەسەو. وەی هەری ئەوە یەکم جارێک دوکان بیسە، ماشەڵا بێسە تەقریبا چەندی؟ تەقریبا هەفتەش دوکان بیسە. شەبابەگان دایمەن تیەن سەردانەی ناوەکە. 24 ساعەت هانەیلا تا ساعەت یەک شەو و دوو شەو هانەیلا. دیم ئاشەگاندان فرە جوان تەرتیب کریدە و دەستت خۆش و فرە پاکە و عاملانیش فرە پاکن. سەحە مزایقەدان یەکە؟ نا، الحمدلله، یعنی، ئینن. ئەوانەی شروط خۆیان داوا کرد ئیمەیش ئەرایان تەطبیقی کەین وەرەو نەسە. کاک سەرکەوت، تو باوەر کەم خەڵک عەبدوڵابێکی زانم. خەڵک مەحەلەی عەبدوڵابێگم لە ساڵ 73 من لە دایک بیمە لە عەبدوڵابێگ. هەر لە عەبدوڵابێگ و تا ماڵە قەدیمانە بی؟ ئا، طبعا. ماڵەگەی خۆدان مایە؟ مەندیە تا ئیسە. کی هاتی ئیسە؟ هەر وەڵا خۆم سەر مەسەی لە ماڵ باوگم وەری وارە جوانیش مەسەی. هەریش تیەسە. ئارە وەڵا. قاپی قەدیمانی مایە؟ هیچ چی قەدیمەگان مایە. حەزکەی ڕووژگیش با سەردان بکەن و هەندی ذکرەیاتیش هاناوی. ذکرەیات، یعنی چی دە ئەورانە، ئیسە چی دە ناو ماڵەگە، مەسەلەن، غورفەگان دینیت، ناو حەوشەگە دینیت، قەحر ناخۆی، مەسەلەن، دایگ و باوگت مانە؟ باوگم عەمر خودا کردیە و دایگم مایە. خودا عافی بکەت باوگت. ذکرەیاتیگیش دینم باوگم باس کردیە ئەرام، چشتیگ نایەسە چاڵ هین کات خۆی، کات مەڵا مستەفا و کات تەنظیمات و هین تا ئیسەیش دەرنەکریا و ها لە شوین خۆی. ها لە شوین خۆی. ئارە وەڵا. ئێرا دەری ناکەی یعنی؟ وەڵا قەناتیگ نییە باد بشارەکە بکە تا دەری بکەین و بزانین چ هانا ئەو چاڵە. باوگت وتە پی. ئا. ئەوە قەدیمە، تەقریبا هەفتاگان. شەسەگانە. ئا. تو ئیسە دڵخۆشیەگەت لە خانەقین لێرە، ناو خانەقین. توانیت مەسەلەن دەربچیت لەی شار بچیت لای تر؟ اعتیادیە چم بەس بێ خانەقین مەعیشەت ناتوانیم بکەین. نا وەڵا. هەر کەو لە شار خۆی. هەر کەو شار خۆی. هەر کەو. خانەقین دڵە. کوچک لە شوێن خۆی قورسە. ئیمە حەز کەیم بە زیاتر وەردا قسە کەیم، بەس توام پرسیار بکەم، ئیسە پرسیار کەم، ئەو خاڵۆ لەورا گونا حەوشت من جغارە فرشم و ڕات تەقاعدەکەم 200ە، تو قەبول کەیت بە 200 هەزارە ئەو پیاوە؟ وەڵا خودایش قەبولی ناکەت، نەکوم من. خودا قەبولی ناکەت، بەس بەڵام دی زاڵممان زوردارە دەسەڵاتمان نییە. پەرلەمانی تەقاعد بوون پەنج شەش ملیۆن ڕاتبیە. ئەرا یەکی وەک هەیە خدمەت عێراق کردیەس و شەکەت بیە، ئوشت من 200 هەزار وەرگرم. ئەی وەڵا دی تاوان حکومەتەگەس غێر کاکە. یعنی فکر نیەکەد؟ نا، ئەسڵەن فکر نیەکەد. ئەرە وەڵا. ئیسە دینیت، یعنی، وەڵا پیاوەکەوە دیم، یعنی، فرە دڵخۆر بیم، یعنی، یەک پیاوی وەک هەیە 200 هەزار ڕادی ماهی بەشی کەت. بەشی ناکەت، هیچ بەشی ناکەت. فەقیرە دانیشت تا ساعەت یەک و دوو شەو جغارە فروشت. ئەی عەلی ناشی، عەلی فایسۆری. تەواو. کاک سەرکەوت، لە مانگ ڕەمەزان ئیسە ئیمە، وەلەو پیرۆزبایش نەکردی، وەلدا پیرۆز بد ڕەمەزان، انشاءالله. انشاءالله بان ئومەت ئیسلام یا ربی اجمعین. ڕەمەزان ڕوژ وە ڕوژ ئیمە دینی من، یعنی، ئیسا هالە وەختیگ جەوەگەی خوەشە و سەردە. بەس لە تاوسان و دینیت عەماڵە هەس، چنە عەماڵەی کار کەن و ئیجار دەن. تو داواکارێگەت لە ئەبوو ماڵەگان ئیجار بکەنەی نیمە یان ئەلغای بکەنی مانگە چە بوود؟ وەڵا ئەلغای بکەنەوە، دی حەساو کە حەجی کردیە ئەرا خوەی، ئەگەیش کەمی بکەت هەر پیاوەتی خوەیە. کاک سەرکەوت، ئیمە لە بەرنامەگەمان، بەرنامەی یەک پرسیار لە ڕەمەزان لە کەناڵ ئشراق، پرسیاری کەینە بید لە حەزورە. ئەگەر جوامان داید، ئیمە خەڵاتی دەینە پید. ئەگەر جوامانیش نەداید، هەر تو برامانید و ئەیە قەدیمەس، ئەی حەزورە. وشت ئەگەر تو ژیریت، عەقڵت لە بیرە، لە ناو مەلان کامیان وە شیرە؟ توایدیش اختیارات دەوە. یجوز هەیە باوگت قەدیم وتێسێ بیدان. ژنەفتمەسێ بەس بالضبط لە بیرم نیە، توانی اختیارات بێی مثلا؟ اختیارات بێمە بید، وەڵا نازام. ئەگەر تو ژیریت، عەقڵت لە بیرە، لە ناو مەلان کامیان وە شیرە؟ قەڵا، شەمشەمە کورە، پەلەسری. شەمشەمە کورەس. سەحید! شەمشەمە کورە، یەک چەپڵەی قایم. دەست خۆش. دەستەکەت خۆش. عزیزی کاک. فرە مەمنون لە راج. شەمشەمە کورە دەرچوی. وە عەرەبی چێش دەبی؟ خەفاش اللێل. خەفاش اللێل. ئەوە خەڵاتیگە لە قەنات ئشراق. ماڵی ئاوا. و خودا ڕزقت بدات و کارت فرە جوانە، انشاءالله ڕوژ وە ڕوژ وەرە. موفقدان بکە انشاءالله، سەرخۆشی لێدان کەین، انشاءالله سەرکەوتوو بوون و ماڵدان ئاوا. مەمنونین ئەرات. لای کاک سەرکەوتەو بچیمنە ناو بازار، بزان کی دینین و گەرد کیەو قسە بکەیمن. بنیشە خێر و خوا سەرات. بان وەلمانەو. تەماشاگەر ئەزیز، هاتیمنە را لادان لە بەرنامەی یەک پرسیار لە رەمەزان و سەردان ناو شار کەین و چەومان کەفتە یەکی لە بنەماڵەی معروفەگان لە خانەقین، یانە کە معروفن و ماڵ، بژیمن بنەماڵەی ماڵ شەکەرچی، ئەیانە معروفن لە خانەقین لە نازام دی لە پەنجاگانەو لە چلەگانەو نازام چ ساڵە بی، ئەی وەختدە وە خێر. خۆش بی سەر رەمەزان پیرۆز. خۆش بی، پیرۆزە لە بان گشت ساڵ وە دڵ خۆش. ئەڵڵا هەر وە خۆشی. هەر وە سەلامەتی. سەلامەت بی، خۆش بی گیان، بان سەرم. کاکە ئیمە بەس جنابت بۆی را زەحمەت نەوت. ئیمە دونیمن ئیوە معروف لە خانەقین. ئا، ئیمە معروفین، یەکەمین لە خانەقین. ئەوە ڕسمەگە ئەورانە عەلی حەسەن شەکەرچی. شەکەرچی، ئا. باو. دی نازام لە چ ساڵێگە ئی کارە ئەکرد؟ ئیمە لە ساڵ سیەگانەو ئەی هەر شیرینی معروفیمن وە شەکەرچی لە خانەقین. ئا. و بنەماڵەیەگین معروف وتم. و ئیمە طبعا لە رەمەزان و خاصەتەن لە رەمەزان ئیمە معمیل خوەمان هەستیەت، خەڵکەگە گشتی، گشتی تێدە را بامیە شەکەریەگە و زەلابیە و کەذالک بەقڵاوە. ئیمە ئەیە هەر کارمان ئەی کارەیلە بیە، شیرینی. تو خۆت مامۆستای؟ من مامۆسام. صحیح. مامۆستا، ئەبوو کی بشنەویت؟ ئەبوو عەلی. ئەبوو عەلی گیان. ئیمە زانیم، ئیمە مناڵ بیمن لە خانەقین زانستیمن وە ئیوە لە بامیە شەکری و لە زەلابیە معروف بین. ئایا ئی کارە فکرەی باوگت بی، یعنی مەسەلەن رەحمەتی هاوردەی خانەقین یان قەدیم لە یەک شوین تر بینەو هاتنە خانەقین؟ نە، ئیمە هەیە لە وەخت بابامەو ئەراد ئوشم، بەحس کارما شەکەرچی بیە. ئینجا باوگم رەحمەتی تەکمیلەی کرد و ئینجا ئیمە خوەمان هەر جیل وە جیل تا. مەعمەلەگەدان لە کورا بی؟ لە مەزرعە و لە مەزرعە بی. ئیسەیش هەر ها لە مەزرعە مەعمەل. هەر نەفس ئەو غەرازەیلە مانەو تا ئیسەیش؟ ئا، لە ساڵ چلەگانەوە. ئیمە ئەو غەرازەیلە دیریمن، ئیسە دیرم من سیەگان، غەراز دیرم من سیەگان کار وەپی کەم من، ساڵ سیەگان. ئەی، ئا، یعنی هەڵی گریدەو؟ هەڵی گردمە. ئەوە تراثە یعنی. ئەی تراثە فعلا، ئا، تراثە. ئا. بامیە شەکەری و زلابیە و باقڵاوە. ئا. ئایا تو یەک ذکرەیات شتیگ هین باوگت رەحمەتی چەنی عمری بی هەر نییە بیرد، یعنی یەک فکرەی بیشە بمان یعنی چشتیگ بیە، یەک ناژین حادثە، یەک، یعنی یەک چشتیگ بیە تا ئیسە ها لە بیرد، لە بیرد نەچووە؟ ئا، ئەوەی لە بیرم نەچووە، یعنی کە لە ساڵ 69 بی، هاتن تەوق ماڵمان کردن، باوگم باڵبەس کردن بردنەی مسلحات، وت تو هن ئەی شەکەر و ڕوین و ئاردە کل کەی ئەرا کوردستان، ئەرا پێشمەرگە. باوگم وت من ئەیە کارم حەلەویاتە، من سڵم نییە وەگەرد ئەوانە. وت نە، تو کلی کەی ئەرا ئەوان. و دوو مانگ سجنی کردن. فە ئەوە ئەو داخە کە تا ئیسە ها لە بیرم، ئەو ها لە بیرم، یعنی ئەوە ساڵ 69 کە من مناڵ بیمە، ئەوە ها لە بیرم ئەو چشتە. ئەوە لە مەزرعە بێ و کار. ئەوە لە مەزرعە بی، ئا، حەتا حەڵقوم نابیە بان، باوگم حەڵقوم ئەکرد. ئیمە تەرە بەس ئەیە نییە، جاران باوگم ڕەحمەتی حەڵقوم ئەکرد، شەکەر لەمە ئەکرد، بسکت ئەکرد، شعر البنات ئەکرد. من ها بیرم مەدارسیش هاتن لەلیدان. مەدارس، دنیا. من ئیسە معمیل ئەگە بتوام بەغداد، لە هەولێرەو هاتنە لام وتنە پیم، وتن بەو ئەرامان تەجیزمان بکە. وت بەو لەلامان کار بکە، چەنی لە خانەقین دەرکەی، ئیمە دەیمنەی پید، بەو ئەرامان کار بکە. وتم نە وەڵا من لە خانەقین دەرناچم. لە ڕەمەزان دی ئەوە دی معروفە عالم تێد لە بوون ڕوژەگەیان بەندەم کەن. ئەکید من ئیسە مەرج کەم وەگەرد تو. یەک ڕوژ لە ڕەمەزان کار نەکەم، وەو قورعانە خەڵکەگە بارم کەن لە خانەقین. وە قورعان بارم کەن لە خانەقین. یعنی، یەک ڕوژ یەکی هات وتە پیم، وت، مامۆسا، کاریگم کەفتیەسە پید. وتم، وەڵا بویش، توانستم ئەرات کەمەی. وت، وەڵا گەرەکە بامێ شەکەری بێیدە پیم، چیمەسە دوکاندان نەوێ. وتم، تعمیر دیرم، گشتی ڕمانمە و گشتی خەریکم تعمیر کەم. وت، وەڵا من ئەرا دوو بەیانی توام ئەرا ئەڵمانیا. ئەرا ئەڵمانیا. وت، کێلوی چەنیگە؟ وتم، 6000. وت، کێلوگە یەک وەرەقە دەمە پید، دوو کێلو ئەرام بکە، دوو وەرەقە دەمە پید، بەس بوەمەی را ئەڵمانیا. لێن کابرایگە وتیە، نارید نایدەو. ئەرا ئەڵمانیا نای ئەگە ناوردید. فە دی من دوو وەرەقە لە من هەدیە را تو، ئەرام بکە. وتم، براگەم، وەڵا من نیەتوانم کار بکەم، بەس ڕەغم ئەیە تو مەجال بدە من، من هەرکی بود کار نیەکەم ئەرای. دوو کێلوگە 12 هەزار کەت. تو 12 هەزار بدە من، من غەسبەن لە بانم ئەرات کار بکەم، بەس مەجالی بدە پیم تا یەک جاتر. خۆشی. تەسەور بکە، بەنا هاوردمە یەک جاتر، نەسبی کردمە، کاملی کردمە، ئەرا دوو کێلو 12 هەزار، 25 هەزار دامەسە بەناگە. بەس ئەو دوو کێلوە دەر بکەم. دوو کێلوش وە عەجانە نیەکریەت، نیم گونی کردمە. ئەو باقی هاوردمەسە دوکان. یعنی کردیدە ئەرای. دەسەگەت خۆش. هەیە چش خۆشیگە. ئا، ئیمە ئینشاڵا دی قسەگانت فرە خۆش بی و حەز کەیمن پرسیاری بکەین لەلید ئەگەر خۆت جوابمان بدەی، ئیمەیش هەدیەک دەینە پیت لە کەناڵ. فەرموو. ئیوە معروفن لە خانەقین لە، یعنی، حاج عەلی شەکەرچی. چەن دوانی، ناو دووان تر بێیدە پیم لە خانەقین، سیان، ئەوانەیش هەم لەی کارە کردن. ئا. بیش. حەمە فەرەج ڕەحمەتی. ئەوە یە. عەزا، خودا عافی بکات. لە مەیدان. شەکەرچی ئەوە عەزا، لە مەیدان. ئا، ئەوە ئا. دوو. ئەوە دوو. یەکی ئا، کەسن؟ ئەبو عیماد. کاک؟ ئەبو عیماد. کاک یاسین. یاسین. یاسین، ئەیە ئا، سێ. ئەوە سێ. یعنی بەس ئیوە معروف بین؟ ئا، ئا، تەواو. ناو سیان دایدە پیم. ئا. ئەیانەیش، بەس ئیوە ماشەڵا یەکم بین و ئا، هەر ئینشاڵا سەرکەوتوو بین. خۆش بی یا ڕەبی سەلامەت. ئەوە خەڵاتیگە لە کەناڵ ئشراق ئەرا توی بەڕێز، فرە مەمنون ئەرا. ماڵدان ئاوا. ڕەمەزان پیرۆز بوود و دەسەگەت خۆش. خۆشی ئینشاءالله و بان گشتی ئینشاءالله. فرە مەمنون، بنیشنە خێر. من مەمنونم کاک. لای مامۆستا و فرە مەمنونی لای و بچێ ناو شار و بزان مەردمێر چێشن و پرسیار بکەێ لیان لە ڕەمەزان لە بەرنامە یەک پرسیار. بان وەلمانە و وەل یەک بامێ شەکەری بخۆمێن. تەماشاکەرەیل ئەزیز کەناڵ ئشراق، لە ناو خانەقین، دڵ خانەقین لە ناو ڕاست، لای ساحەی گرندی و نزیک ساڵەگە چەومان کەفتە ئەی برادەرەی لەیرە دانشتە لای ئەی چایچیە و چایخانە و چای خوەن. دانشتنەس وەختەگە بەنە سەر دوای دەم کەنە و تێنە ناو بازار، نە؟ ئا. ئەی وەخت دارەوە. خۆش بی، سەلام. ڕەمەزان پیرۆز. خۆش بی. ڕەمەزان پیرۆز. پیرۆز لە خۆش. کشەوی تێیدەیرە؟ حەسەب وەختم بوو تێم. ئا. لە، یعنی، ئیسە تو ماڵ ناکورە زانم. ماڵمە ناکاریز. کاریز. لەورە گازینۆ هەسن؟ نا، یەک دەنەکە. ئا، یعنی، شەوابان وەختا لەورە بنیسە. ئا. هیچ مشکلەی کێشێکیش نییە، ئینشاءالله. هیچ. خانەقین ئەمانە و خۆشە و ئەمانە، ئا. منطقەیگە فرە خۆشە و کشی حەسیبەت لە ئەوەی لێر کشی برادەر یەکترین لە شیعە و سنی و کورد و عەرەبی، ئەی شتە نیە لە خانەقین. خانەقین ئەوە چی سنە و شیعە نەزانسیم چەس. ئیسەیش نازانیم. خدا وەکیل منیش نەزانسم سنیم یا شیعە. ئەی شتە نەیریمە خانەقی، بەس برادەری و هاوسایەتی و کش حەز کەدە یەک. مناڵ خانەقین مسالمن. و یەک ئثباتە رات کات. خەیاتەگان ناو خانەقین جاران نەوین پەنتڕون و قەمیسە. کشین قاتە. معنای چەس؟ یعنی مثقفن. واو. صحە؟ ئاه. دەسەکەت خۆش. وەلو من چای دشڵەمە خۆم بەس قەینا مشکلە نیە. یەک دەقە بووسە. چای بخۆم لە حساب خۆ دە. بخۆ، لە حساب منە. ئا. سەر مانگ دەبێت. کشت عێراق. ئێ. بەغداد و عەزەمەتی خۆی دوو سینەما لە تیبی، خانەقین سیان. چوارە. چواران. ئەوە جان یەکی من. لای مەسرەف. ئا، ئا. یەکی پاشا کوبری. تاوسانەگە و خەزرا. ئەی لەیرا نەسر. و نێ پاشا کوبری ئا لە قەی دیوارەو. ئافەرین، لە قەی دیوار بی. من ها بیرم، مناڵ بیم. ئا. کەنیسە سینەماس؟ نەف باڵی. ئەوە کەنیسەگە هەم چشتیگە توراسیە و قەدیمە خانەقین. تەرە خانەقین فرە قەدیمە و چشتێریگ ها ناوی لە بەنە مەلکیش بیە. ئەی لە قەی متەرەیش نیەزانم. ئەی بەس لە خۆ وشو. ئەی تو چە توای لەی بەدبەختە؟ ئەرا خوەی تەماشای موبایل کە، چە توای لەی دبینێ. ئیسە پرسیاری بکەم، منی جوز لە تو خاستر جواب بدەن. ئەی سێ غەشەرام. ماڵدان، لای ماڵدان عەمود کارەبا؟ نەخێر. شت نەخێر نییە، یعنی، ڕاز نیست. ئیسە بای من ئەرا پرسیاریگ لە تو کەم، یعنی. ئێ. ئیسە دوینید لە ناو خانەقین. هەر ڕی بکە دوینید ناو خانەقین یەک ظاهرەیگەس فرە خۆشە. ئێ. دوینید لە مەوکب، مەسەلەن، لە مەوکبین عاشورای ئیمام حسێن. دوینید سنی و شیعە نییە، لە ناو کاکەیی و کورد و گشتیان ناو خانەقین دەسێک نانەسا و دەسێک تری و وە شێوەیەکی جوان بەنەی سەرەو. ئەیە معنای چە؟ معنای زانی چەس؟ معنای ئەوە چشت ئەهل بەیت نە هن سنیە و نە هن شیعەس. هن کش ئیسلامیگە. و ئەهل بەیت خۆی کش ئەهل بەیت ئەرا ضەحی کرد ئیمام حسێن و یانە. لە ئەجل ئیسلام سەر بگرت. ڕاستە درو. خاص سنی قابل ئیسلام نییە، یا شیعە ئیسلام نییە، یا غێری ئیسلام نییە. کشی ئیسلامە. فا ئیمام حسین مقلد کشتیە. مقلد ئەوەی وشت الله اکبر خۆی مقلدیە. نەیریم ئیمام حسین، ئیمام عەلی نە هن سنس نە شیعە، هن کش ئیسلامیگە لە بان ئەرض. دەمەگەت خۆش و قسەت فرەس. ئا. ئیسە پرسیاری کەێ تو لە بەرنامەگەمان، بەرنامە یەک پرسیار. ئەگەر جواب دایت، ئیمەیش هەدیەی جوانی دەین. ان شاء الله توێنستم جواب دەم. چشتیگە دول عالم کشی گر خۆت و پانیەس. دول عالم پانە کرة الأرضیەس. یعنی چی دەرا ئەسترالیا، چی دەرا ئەمریکا، لە ئەمریکا چی دەرا هند، لە هند چی دەرا سین، لە سین چی دەرا ئەفریقیا. پانیەسی. دۆلارە. ئەوە کی وتای پی؟ کەس. یعنی خۆ زانی دۆلارە؟ دۆلارە، یەک چەپڵە بێنە لیەرای. چەپڵەی قایم. یعنی دۆلارە. دول عالم کشی گر خۆت و ئەوەیشە دۆلار، ئەوەیشە هەدیەگەس. مەمنون دارم، مەمنون قەنات. لە کەناڵ ئشراق ئەرای توی بەڕێز. قۆبان سەر خۆدان و. خوەشە و انشاءالله ڕی خوەش هەر بمینێت. مەمنون دارم. لای ئەی برا، ناو جەنابت؟ سەباح. لای کاک سەباح وشمە پیدان بنشنە خێر ئەرا هەڵقەی تر لە بەرنامەی یەک پرسیار لە ڕەمەزان. لای منەو وشمە پیدان بنشنە خێر، برادان ئەسعەد کاکەیی خاڵ و شکر هەر لە ناو شار خانەقین ئەرا هەڵقەی تر. بنشنە خێر و خوا حافیز. خوەش بیت. مەمنون قەنات.